Ex hermanos, ayon ek' kokuyon b'ay Primera Timoteo capítulo 1, versículo 8 al 10. A b'ay kab' versículo ti' chi je' jaloni, axka tol chon yaq' condenar, chi yaq' low jin. Ay wal yob'taqil ayoktoq b'ay kab' versículo ti', k'amxa mimank'ulal yin chut jab'eni. Axka heb' chi maq' kam ix stxutx, axka heb' chi maq' kam smam. Ta ayin chin a'lay ok yin juezal yin heb', chi waq' condenar juntzan tu'. Ak'ala' heb' chun ajmulal yetoq yet winaqil, xhi wal b'ay tu'. A jun tu' smul heb' aj Sodoma y Gomorra, xan max tz'atoq kab' konob' tu'. Palta a heb' yuj heb' tu' xan max aq'lay kan ley. Axa pax b'ay ley k'am mimank'ulal. A wal yet chi naonteq yowal k'ul Komam Dios, yet k'amto ley, yet k'amto ley, max lajwi el heb' anima yuj jun owal nab' max yaq' a' mojwajwom, xhi, el diluvio. Max lajwi el kab' konob' Sodoma y Gomorra. K'amto ley yet tu', pero ay ek' Komam Dios yi'on b'ey jun mundo ti'. Axa yet max jay ley, yet max aq'lay ley b'ay monte Sinaí b'ay Moisés, kax max yok ok yopiso ley. Xan yinxa milal heb' judío max kankan b'ay tz'inan tx'otx'. Hasta cham Moisés ley max ayk'ay yib'an cham, xan max maq'lay kam cham yuj Komam Dios b'ay monte Nebo. Entonces k'amxa yanil xin. A wal chut jiloni k'amxa yanil. Yuj ab' heb' tu' xan max aq'lay kan ley, man yujoq heb' watx'. Axka k'al ta' tu', si ta yujoq heb' watx', pues k'am necesidad ay leyal. Axka yet chi yalon yuj fruto del Espíritu Santo. Heb' chi b'eyb'alnen jun ti', k'am leyal, xhi. Axa pax heb' chi b'eyb'alnen yob' ochwanilal xin, a heb' tu' condenado heb'. Entonces kaytu' yili, chi lajb'alay jun yob'taqil ti' yetoq lepra yet payxa. Ch'ok jun ti' tx'oxb'anilal yet cham Naamán, max b'et q'ojaytoq b'a yul a' Jordán uqel, según orden yet Komam Dios. Max waxi k'ul cham, k'am tojol. Ay k'al ta' b'ay max tit k'al okoq, que tol ay yenel Jesucristo max tit k'al ok k'al. Axka xajanb'al max watx'nej Abel, yenel Jesucristo jun tu'. Xan tol watx' is xajanb'al Abel yal Komam Dios. Axka jun xajanb'al yet cham Abraham b'ay monte Moria, yenel Jesucristo jun tu'. Te' arca yet Noé, yenel Jesucristo jun tu'. No' kalnel max kam yin xajanb'alil yul Antiguo Testamento, yenel Jesucristo jun tu'. Xan tol a cham Juan Bautista max yal cham yin Jesucristo, yet chi apni ok Jesucristo yaq' bautizar sb'a, yaq'on bautizar sb'a. He aquí viene el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, xhi. El Cordero. Entonces, siempre max jil xin, ay pax yanil, ay xin, masanil Antiguo Testamento hasta libro Malaquías, chi je' jaloni k'am yanil jun yob'taqil tu'. Palta a yet max kam Jesucristo yin te' cruz, tixton yanil tu'. Ix tzetaloq jun pax ayon ti', asan tol chi ja' ok yin kok'ul tol kaytu' max uji. A jun ch'iqon jichk'ulal ti' kab' b'ay chi q'ojo', yin español chi horizontal. Chon toj kan t'anan jintaq jun ch'iqon jichk'ulal tu', chi ja' ok yin kok'ul tol a Cristo max kam yin te' cruz yuj koyob'taqil, yuj tojlanen cham koyob'taqil. Chon toj pax t'anan kosataq, xiwil yalb'en Komam Dios ay kanoq. Xiwil el max yaq' b'inaj cham jun konob', max yaq' b'inaj cham Nueva Jerusalén. Jichk'ulal junxa tu' chon q'ojlaytoq. Ja'on pensar konaoni tom yel pax jun ab'ix tu'. Ma tol yel ma k'amaq, ta ka chi, entonces ay a kab'k'ulal. Pero yowalil chi ja' ok yin kok'ul syalb'en Komam Dios, syalb'en Jesucristo. Axka tu' chon tz'aqna el yin jun ch'iqon jichk'ulal tu'. Man asanoq chi ja'toq konab'al jintaq, palta también chi ja'ektoq konab'al b'ay sataq. Aton jun ti' chi yal elapnoq Hebreos 1:1 y 2. A Hebreos 1:1 y 2, a b'ay kosataq chon q'ojlaytoq yuj. Chi ya'toq konab'al b'ay syalb'en komam Dios b'ay Ak' Jerusalén. Chi ja' ok jun tu' yin kok'ul, watx' xin, ja'eq ok yin kok'ul. Entonces yet chi jab'eni maktxel max watx'nen kokolb'anil, a Jesucristo. Manaq on, a Jesucristo max watx'nen kolb'anilej. Ata k'ala' Romanos capítulo 3, versículo 21 hasta 26. Max on tojolnelay yuj cham. Saq xa k'al max jun kanoq yujtol max ja' ok kok'ul yin Jesucristo. Kaxk'al chi to jay t'ananoq jun ley tu', k'amxa tzet watx' on yuteni, yujtol tojolneb'il on xa, saqb'aneb'il on xa yuj chik'il Jesucristo. Aton kay tu' chi jala' max el kan yiqb'ej jun ley tu' yin jun ti'. Axa chi jilon versículo 27. A tinani xin, ayon naq ek' b'ay Romanos capítulo 3, versículo 27. Asan tu' wal max wab' b'inaj Primera Timoteo 1:8 al 10, porque a b'ay tu' ay jun lista'il yob'taqil. Palta tix yanil ti'. Yuj tu', masanil maktxel k'amto cha' ok k'ul yin Jesucristo yin spixan, chi je' walon axka ti', yowalil hoq ha' ok hak'ul yin Jesucristo hakolomaloq. Yowalil hoq ha' ok yin hak'ul tol a Cristo max tojlanen hayob'taqil yin te' cruz. Kaxk'al k'am chi yal hak'ul, palta kayton tu'. Ay jun cham chi alon yet junel: Ma hin cha' wab' jun tu', xhi. ¿Cómo va a ser? Ay junoqxa maktxel hoq tojlanen hin yob'taqil, k'amaq. Ayin mismo hoq hin tojlanen hin yob'taqil tu', xhi cham. Ayin mismo hoq hin tojlanen hin yob'taqil tu'. Maj wa' ok jun tu' yin hin k'ul tol tx'oq maktxel chi tojlanen hin yob'taqil, k'amaq. Ayin kaw hoq hin tojlanej, xhi. Pues ta xhi tol a' kaw chi tojlaneni, aton b'ay jun ch'iqon lago de fuego tu' xin, aton b'ay infierno tu' xin, a b'ay tu' hoq tojlanej syob'taqil, y k'amxa oxlaj jun b'aq'in hoq elteq b'ay tu'. Ax pax kolb'anilej chi watx'nej Jesucristo, k'am tojol, sab'il. Mas chi cha' hin k'ul axka yalon versículo 24 yet capítulo 3 yet Romanos ti'. Yin español xhi: Siendo justificados gratuitamente. Ay jun invitación ch'ok b'ay heb' anima: Ven a tomar del manantial del agua gratuitamente, xhi. Gratis. Así que a kokolb'anil gratis. Si ta gratis, entonces tzet xhi, k'am tojol, asan tu' wal chi yaq' komam Dios ayon. Xan tol xhi versículo 27, a tinani xin. ¿Xin ta chi je' komaynen kob'a che na'? Ab'i, yuj kokolb'anil tu'. A heb' fariseo maj nachaj el jun ti' yuj heb'. Xan tol chi maynej b'a heb' yet max ul ek' Jesucristo yul yib'an q'inal ti', chi maynej b'a heb'. A yet max b'et kawan txajloq b'ay templo, jun fariseo y jun publicano. A jun fariseo tu' xhi: Mam, chi wal yuj Diosal ayach, yujtol man hin lajanoq axka jun ti' la, xhi jun fariseo tu' yuj jun publicano tu'. Ax pax naq publicano tu' xhi axka ti': Chi maq' naq txam k'ul kax chi yojtaqnen el syob'taqil. Mam, a' mimank'ulal win, mam, yob'taqwom hin. A jun txaj tu' max chalay yuj komam Dios, ax pax jun yet fariseo tu' k'amaq. Yuj tu' xan ayon ti' k'am chi je' komaynen kob'a, según Romanos 3:27. Q'anleb'al jun ti': ¿Xin ta chi je' komaynen kob'a che na'? xhi axka ti': Tutun wal k'am chi je'. Siempre chi toj hin nab'al yin heb' ch'a'on ok, heb' chi yab' fútbol. Chi wila' a yet chi ok junoq gol yuj junoq maktxel, tol chi laklay a jun maktxel tu', ak'ala' k'apaxoq jun ch'a'on gol tu', mero wal ch'aj t'ujnajoq. Tutun svivoal na'oni, sjelanil na'oni max ya'ok gol. Palta yet yin Jesucristo, hex hermanos, manaq on max ja'ok gol. A Jesucristo max a'on ok jun gol tu'. Xan ayon ti' axka tol ayon max ja'ok gol, axa ayon ch'aq'lay kan jun tu' regalado nani', axka tol ach max ha'ok gol, xhi. Pero manaq on, manaq hin. Yujtol man yujoq chi jiqej ley Moisés, xan chon kolchaji, xhi versículo 27 ti'. Palta asan wal yuj chi ja' ok kok'ul yin Jesús, xan chon kolchaji. Xan watx' on yul sat Dios. Man yujoq jiqen tzet chi yal jun ley tu'. Entonces, palta k'am chi yal elapnoq k'am chi jiqej. Ta chi jiqej, masto chi tzaloj komam Dios jetoq. A 10 mandamiento tu' xhi: Iqej tzet, miman ojab' yelapnoq hamam hatxutx yul hasat, xhi. Ta chi jiqej jun tu', chi yaq' repetir jun tu' b'ay Efesios capítulo 6. Si ta ch'el pax ul junelxa yul ko Nuevo Testamento, chi yal elapnoq kaw miman yelapnoq chi yal tu'. Man hewatx'nej yechelej, xhi b'ab'el mandamiento. Manchaq hach ay nojan b'ay, xhi b'ab'el mandamiento b'ay Éxodo capítulo 20. Ta chi jiqej jun tu', watx' paxoq. Si ta chel masanil tzetal chi yal 10 mandamiento ta chi je', watx', pero maj je' yaq'on hakolb'anil. A schik'il Jesucristo, a chon tojolnen sataq komam Dios. Xan xhi versículo 27, maj je' komaynen kob'a. Yuj kokolb'anil maj je'. Moj chon oq'i, moj ch'el ol k'ollab'oj ha' yul kosat yuj jaloj yuj Diosal b'ay Jesucristo. Tol juj max kam cham yin te' cruz, kixton tu', chi jaq' sentir. A kokolb'anil max yib'aj. A cham apóstol Pedro yul scarta xhi, a komam Dios max a'on kantoq koyob'taqil yib'an Cristo. Cristo max iqon kantoq koyob'taqil. Versículo 28. Yuj tu', jojtaq tol asan yuj chi ja' ok kok'ul yin cham, xan watx' on yul sat Dios. Man yujoq jiqen tzet chi yal jun ley tu', ab'i. Watx' ta jojtaq jun ti', hermano. Y como axka xwal ayex, Primera Timoteo es una carta pastoral. Yowalil jojtaq tzet chi yal elapnoq ley Moisés. A ley Moisés tu', a tak'ala' Romanos capítulo 7. A cham Pablo chi yal cham b'ay tu' tol a jun ley tu', a chi tx'oxon ok syob'taqil cham. A jun ley tu', a chi tx'oxon ok koyob'taqil yet watx' chi jilteq kob'a tol k'aynaq ontoq. Kax chi kosayon ek' yanil xin. Kax chi kosayon ek' kokolb'anil yin Jesucristo. Ta man jojtaqoq, watx' on k'al kona'oni. Axka chi yal jun cham junel: Cristo max kam yuj komul, kin chi naji. Komul kach chi. Hin mulan chi yal tu', xhi naq, como migueleño naq. Bueno, ta hin mulan. Y ta man pax hin mulujan, xhi naq axka ti', migueleño naq. Bueno, palta a tx'an Biblia chi yal tx'an, hermano, especialmente axka Romanos 12. A syob'taqil Adán aykanteq jib'an. Axka juntzanoq tzet yetal ma inat, mal etax eloq. K'amxa chi je' yawlayi. Kayon tu', ex hermanos. Palta a schik'il Jesucristo, a chi watx'nen ok masanil. A yet chi jilon versículo 29. A yet yalan chi na' asan heb' jet konob' ay yet jun evangelio ti', hin na'oni. Axa heb' moso, maj je' walon b'ay heb', hin na'oni. Maj ya'ok heb' yin k'ul, moso heb' cham, ow mi, owtalaj heb' cham. Kaytu' wun naq junel Barillas ti'. Ay naq jun cham chi wa' evangelizar, moso winaq cham. Yi'el cham scincho win. A tol t'inan chi wiq chicote yuj cham. Bueno. Palta a b'ay versículo 29 xhi axka ti': A Dios, toq wal kodiosal ayon Israel on ti' kotx'oqlil, sdiosal k'apax heb' man Israeloq, wal yel kodiosal komasanil. Así que a jun kolb'anilej ti', ex hermanos, jet komasanil, man txekelnejoq heb' ay yet, k'amaq, palta yet masanil anima. Xan watx' chon txajli b'ay komam Dios, yet watx' chi apni ok jun mensaje ti' yin masanil heb' anima yul mundo. Kuyon svida junjun país yul mundo. Tx'oq tx'oq sdiosal junjun heb'. Axka heb' aj Canaán yet max apni ok heb' israelita yib'an tx'otx' Canaán. Al ta wal hab'a b'ay sdiosal heb' cananeo tu', xhi. E ta wal ay hab'a b'ay heb'. K'am chi yal hink'ul, xhi komam Dios b'ay heb' Israel. Tix yili heb' tu', entonces kaxk'al yel tx'oq sdiosal heb', palta chi je' b'eqon kan heb' sdiosal tu', kax chi tzajlo heb' yintaq cham Dios ikis, cham max watx'nen yul yib'an q'inal ti'. Chon kanej kayti', ex hermanos. Entonces, juneloqxa vuelta, hoq kokuy más sq'anej komam Dios heyetoq. Yuj wal Dios.